Tu yora omayo erukwana, ve novineya wina erukwana. Nambano ngunda pe ri nao, mupuratene omutakame, tumbuka komurarero Orukoze, imba matu ku yetere ouhungi, oukongomokise, ouhonge, oututumune, noupamenene womuinyo. Aruhe mu kaenda puna ami, omurumendu omukwendata, Murambo Kaserandu, omitiri yari yari rihonge mombu. Ami mbi ri puna onongo yozonongo, ndji konḓonona ounongo wozonongo mouyongongo. Mitiri Vakoterevi Wandjai, omundu omukwendja ndji ke yanda nai. Mitiri Ndjai, tumbuka nguno u tu pe ehungi reyuva, amu tara kotjipuka hi onungu. Ozonungu kaze wama pamwe. Otjikando tjimwe kwa ri ombura onḓeu tjinene morukondwa mwa mu hupire ozonungu. Ombura ndji tji ya uta okuroka, ozonungu nḓo tji za purukuta nokuhita mondimba. Ouhumandu mbwa ri po, ozonungu nḓa kaze yenene okuhupa pamwe, mena rokutja handje maze twerasana nomakuiya. Pa kaeta kutja ozonungu nḓa ze pite pendje ze karokwe, tja ze kaṱe ombura. Orondu pa eta ouzeu kokutja ze ha hupu pamwe. Pe ri nao momuinyo, oruveze rumwe tji matu tendasana, tji matu twerasana, kamaatu hupu pamwe, matu sana kozonungu nao. Posi ya katu sokusana kozonungu. Katu sokutendasana, katu sokutjitasana navi, tu sokuhupa pamwe otjovandu va pamwe, morusuvero rumwe noumwe umwe, mokukwatwa pamwe, mokuhupa pamwe, mokuungura pamwe, mokukaenda pamwe otjovandu. Atu ha sana kozonungu nḓe nomakuiya, nḓe ha wama pamwe. Ongunḓe onanḓengu tjinene ove na ami ndji matu sokurihongera ko kozonungu, kutja vi, ozonungu nangwari ku ze ha kuhupa pamwe mena romakuiya. Nu eṱe na ove mape ya atu ha hupu pamwe mena rokutja matu tendasana momambo na movitjitwa. Posi ya imbi vi sokurira oviṋa vyorukapitaveze. Atu utu okuhupa pamwe mongaro ombwa nongaro ndja kurwa. Okuhepa uriri. Nambano mupuratene, ove ndino mo tokwa kutja u tomone kembo to subscribe, u suvere, to like, nokuhaṋasana, to share, kuna oveṱunḓu roye, omapanga novatjiwasane, kutja o ha kaere ouhungi pekepeke momuinyo. Orukoze rwa tuka, nu maru kanyenga ru ku yetere kombepo ouhungi, oukongomokise, ouhonge, oututumune noupamenene womuinyo.